Hunpha Topa in a hong piak hi in a, ama itna phaw in a, ama itna, i nuntakna sung ah, nisim i nuntakna te sung ah, Topa in a hong cinna hong kepna te tu ni in a, ama po ki, ama biak piakna te nei ki bek dong maw, a thu nungta te, mun khat, ci khat, sa khat suak in a, hibang in a kikup thei tu in a hunpha hong piak ahi man in a Topa in a minthanna nga tahen. Tu ni sia ko, a tatia in a, Lai Thiangtho kammal sung ah, Pathian kammal sung ah i tum ma in a, tu ni middle school class ci in a, kal khat, nipi kal khat zawk kal khat sia lesson khat ko nei ve leang hi. Ka lesson uh sia sia, nipi kal ah, ni pa, ni ni, ni thum, ni li, ni nga, ni no, ni dong sia, inn pan a hum o ci a, inn pan a sep tu om tan ni ve. Hi in a Nipi ni, tu bang a, cha school ka nei tak uh te, khat o te khat in a son sak hi a. Hi in a tu ni sia, Topa in a hun lem mama hong pia hi ci sia sia, khat pan hong son nuam khi hi. Middle school sia nga, Pa Joshua hual pui buang ve, hau op nuam pi, hi in a tu ni sia Joshua hong pai thei ngawl maw. Hi in a amate teng li, a masa bel lamai ah hong pai te tu nipi sung ah a sin uh thu sia sia tawm tek hong hawm masa tu hi. Khut beakna taw muak tawng e. Lai Thiangtho kammal taw hi in a a sin thu hi. Hi in a tano te Topa in a thupha hong piaksak tahen. Hi in a tu ni sia sia, za ni tak nai 9 kiim khawng ah hun ka zak tu hun lam sia a heak pha in a, khat pan in a ahizong Topa in a tu ni kei i muk le kam tungtawn in a bang telsak nuam ziam? Kei pilna ciimna sia zong om ngawl a, ei mai hong kikhawm tano te khatsim, no khatsim i nuntakna kiapna tungtawn in a Topa in a nang in a tu bang hong pholak nuam ziam ci sia thupi tu hi. A tel ciat tu in a Topa in a thupha tahen. Hi in a khatvei mun da tawm te en in a, lai sai tu hi a thu le tha nga leang ci te in theng la, bang hi le ci he ngawl maw. Banghangziam ci tak ciang in a, eima le eima, i kisap sia sia, kiapna i nei ngawl hi. Inn pan mama maw. I kiapna nei ngawl tak ciang a kikhawm ngei in a kha na, kikhawm ba na ciang in a, bang teng hi ci zong ki tel bi be ngawl maw. Hi in a tu ni sia, i biak Jesus min taw in a, a thak in a kong cial nuam hi in a tu ni nang le kei kisap sia sia Topa in a, ka kam, ka son thu, kammal khat te tungtawn in a Topa in a nang ngau thau bek thei hi ci sia sia hong son masa nuam khi hi. Hi in a tu ni, Pathian kammal ka sim nop sia sia Second Corinth maw, Corinth thu 2-na, a lian 5 a no 9 pan. 9 pan, a lian 5 a no 9 pan 10 dong kong sim tu hi. Corinth thu 2-na, a lian 5 a no 9 pan 10 dong maw, 9 le 10. Tua ahikom hi sung inn ah ahizong, tua sung inn ah ahizong, thu dang theampo sang in, Topa i lungkimsak tu i dei bel a hihi. 10-na, banghangziam cile eite theampo in thu sitna thuak tu in, Christ mai ah i ding tu hi. Mihing khatsim in a leitung pumpi sung ah a teen lai a, ama sepna, a pha a sia taw, a kiphu, a kilawm in nga tek tu hi, ci. Tua te, Marku lungdamna, Mark, lungdamna Marku maw. A lian 16, a no 15 sia khatvei ma hong sim nuam khi hi. Topa Jesus in a nungzui, vantung ah a ka ma a nungzui te tung ah vaithak kammal hi in a. A kua po ahizong, ama in leitung theampo ah pai tavun a, mihing theampo tung ah lungdamna thupha hil tavun ci. Tua te in ta middle school te i sin, Mate a lian 28 a no 20 pi na maw. Tua zawk te sim nawn la tawng Hebrew a lian 11 a no 1-na ci khawng. Hi in a tu ni i vekpi thin khat suak in a i ngaisut khi tu hi in a, a lim ci mama. Biakna le sawlna ci thulu taw in a tu ni i Lai Thiangtho kammal sim te kikum nuam khi hi. Hi in a Lai Thiangtho sung ah i tum ma in a, tu ni i leitung nuntakna, leitung ci le sa taw nungta lai i hi bang ma, i kiim le i paam, pa un ci. I kiim le i paam, i piang le i paam, ci khawng leitung ngam tatuam ah bang thu piang ziam ci sia sia tawm en khi thuak ta leang hi. I biak Pathian sia nungta takpi ziam, nungta takpi ngawl ziam, ei taw hong om khawm takpi ziam, hong om khawm ngawl takpi ziam, ci i kiim le i paam en khi leang, i et khi tu in a masa bel in a, kong son in a, tu laitak thu piang pen sia, i heak sa thu hi. I Kawl lam ah census vai. Tua te leitung ngam theampo i tu laitak a buaipui bel sia Malaysia Airline, Malaysia vanleng bo. Na thu ahizong, Europe ah Russia te buai vai, Russia Ukraine vai ahizong. Tu laitak thulu pi a hi in a, leitung theampo i buaipui sia thulu, Malaysia te i vanleng bo vai le Russia te Ukraine vai te hi. I mu tak ciang na tu ni khat na Malaysia vanleng bo thu taw kisai sia tu nipi ni sung bang tum hi me. Nipi ni bang. Mihing 200 val bang i nuntakna sia sia tuni dong ciang leitung ah sin thei pilna thiamna nei te tuni dong ciang a mu ngawl sia sia banghang ziam ci in na ngaisun thong ziam? Pathian kammal sung ah en kik leang zong, leitung Pathian piangsak sa, Pathian i pian phua sa mihing te i ngaisutna thiam bel kisa, pil bel a kisa te i thiamna sia sia Pathian in bangma pet hi ngawl lai hi. Tuni leitung ah i pumpi tung ah ball pen khat bang thiat zo leang sia, koi sung om ci ki he bek mo. Hina sung ah theng, khong ei state zong son ciang bang DUI, motor license DUI bang nga leang sia ci ciang hawl khong om a, state sung bek hawl khong om, peang ah thua khong zong, khut ah thua khong zong, khat hong thua sak zo taw koi sung om ci ki he bek mo, leitung khanto zia i min mo hi. Tua zo te tu laitak leitung ah chip mo, tua bank card khong hi zong, tua ID khong hi zong, a card khong pa di du nong ngawl sia, thisan sung ah khat heang zo tu ci khong, tua bang za khangto hi, eima mit mu mama mo. Hina, vanleng khat ci sia sia bangza lian ziam mo. Mihing 230 val bang i to thei sia sia. Vanleng sia ei i biakinn sia bang se zat thum te ciang mang ci le tua sia sia lupna taw bang taw ki thua thei lai mo. A vanleng na thiam te taw leang sia. Hi sia pui a bo ci tu dong ciang nipi ni sung a mu ngawl sia a banghang tu um. Keima ngaisutna, Pathian minthan na tu hi tu um khi. A banghang mipil mithiam te na tu dong ciang a vanleng tu di ci sia banghang ngawl thong ziam. Hina Topa na hi kammal tungtawn hina, hi kammal ci, hi teng thu, tu laitak thupiang, leitung ah thupiang teng ngaisun leang sia, Pathian kammal tangtung hi, a tel thiam tu Topa na thupha tahen. Malaki sung khong hi zong, Maika sung khong hi zong, tuate Thupulakna sung khong i sim tak ciang na, Lai Thiangtho i sim tak ciang na, kong pai tu hun a nai tak ciang na, khat le khat innkuan sung zong ki itna om nawn ngawl tu a, ngam khat le ngam khat ngal kidona piang tu a, ci a thu teng sia khat zawk ciang khat hong tangtung to hi. Tuni leitung mipil mithiam te thiam mama kisa, he thei mama kisa, vanleng khat lo mu zo bua lai hi, leitung. Hina Pathian, Pathian ngawl na suak thei ngawl hi na sia sia mipil te tung zong hong telsak nop thu bek ngawl a, eima nuntakna zong khatvei sia hi kisa hun zong om thei. Hi kisa lilu bek ma. Keima hi bek leng, keima hau bek leng, ci hi kisa lilu bek ma hi zong, ei hi kisa thei na sia sia bangma hi pet ngawl na sia sia tuni leitung na tetti hong khak hi. Pathian Topa Jesus ni vei hong pai kik tu, ei thu um mi te hong la kik tu hun sia hun nai mama zo, Pathian kammal khat taw te khat en na nai mama zo a hi na sia sia hi thu leitung ah piang thu te tungtawn na ki mu thei a. Tuni na kong kai sawt lo a tuni ei i nuntakna sung ah tuni a bang a buai bel hi ziam ma. Tuni pawlpi zong na khat pan a mun khat mun khat a buai ki khop tak te a laisai nop ci peuma, lim ci peuma e ci va i lei ci nong zi kong i pai ci nong a ko bang a inn ngawng pui te a tui lei tu bek zaw koi sia lian zaw a hi pai a. Koi sia lian zaw te ko pi a hen ti hen zo ci a me te me nga lei tu zaw a laisai sia a lim ci e ci. Tuate i pawlpi uh ma zong a lim ci tu ki uh hi. Biakpiakna hi zong mi zong tam ban nuai tu. Tuate lo ta ta praise worship zong hi tu, tuate na tam ta zong thiam zo ci a lim ci mama tu sia ki uh te hi. A lim ci mama i uh te bang ma tu te. Topa i thu sung ma na thu lupi sung ah i tum tak ciang na, Topa i sawlna na seam ma bangma na lim ci ngei ngawl ni hi ci sia sia amasa bel hong son nuam ing. Topa i sawlna sia bang ziam na me ke? Topa i hong sawl thu sia Marku a lian 16 a no 15 sung hi. Nang le kei hong sawl. Pawlkhat le ngaisun, kei Lai Thiangtho sang le ka ngawl a, a sung bang sia America bang hi, kei sia license nei ngawl lai a, thu hil thei ngawl nong ci ciang a, amate a license vive hi na sung pai sa dim kei sa dim kei vive na ka sia tu koi na lai dal thei pai ha. Na no khat ci ciang a siam tu bek zong koi na license ma hi bai hiam ta. Hi na, ei thu um mi te hi, i license sia bang ziam? Number 1. Topa Jesus ngumpa honpa i san ni sia i license ni zaw hi, Pathian in i sawlna sia sia a nga a ki zo hi. I nuntakna, mi maw a i omna pan in a, tawntung nuntakna Topa Jesus i hong ngup khiatna sia i nga tak ciang a, i san ni pan kipan sia sia, license na ki nga hi. Pathian in a ti mat license sia tungtawn in a, pawlpi sung, i innkuan sung ah Pathian nasep tu hi. Pathian naseam ci te pulpit tung pan in a, hi zong ci ciang a, khat pa in a missionary evangelist ci khawng a pai kei tu zong hi. Number 1 in a hi lian ngawl hi. Eima nuntak hi. Pathian sawlna sia sia i nuntak sung, license i nga zawk le tua sia pan in a, i innkuan sung pan in a i pat tu hi. Hi na keima i ka pomzia sia sia, Topa Jesus in a hong vaithak kammal, Jerusalem pan kipan in a, Samaria ngam, Judah ngam, leimong khat pan leimong khat dong, a kammal paizia sia sia Jerusalem pan pan. Tuni ei nuntakna sung ah sawlna a limci mama i nga thei, i san theina tu, i nei theina tu, i khansak theina tu sia sia, sawlna, Topa i sawlna sia i nuntakna sung ah, i innkuan sung i nei phot bua le bangma hun in ki limci ngawl tu hi. A telthiam tu Topa in a thupha ta hen. A puasang bek, a puatham bek a i nuntak tu sia Topa dei hi ngawl hi. Topa i sawlna nang le kei i nuntakna sung ah, Jesus Christ ngumpa honpa ci a i san zawk tak ciang in a, Topa hong ci a, Ama kung ah kiniamkhiakna le, Ama i sawlna sung ah, ma ku a lian, in tai si sop le lu sung na nga sung ah lungdamna thu. Eima i nuntakna pan, ti pan i ompui i innkuanpui te, i kim le pam te tung pan in a, hong om tak ciang a nuntak tak ciang, Tha Thiangtho hu pan, Tha Thiangtho in a hong nuntakpui tak ciang in a i innkuan limci ta, nopci ta. Tua sia tak ciang in a i pawlpi omna, i pawlpi zong hong limci tu i piak hi. Tha kha tua pawlpi limci bo no, ming kaikhawm, biakinn bo no. Tua sia sia limci biakpiakna hi masa ngawl hi. Eima nuntakna hi. Hi na, tuni leitung mun dang taw ma en ki le sia sia, in ta, haupa i ci ciang a, thu dang sang in a son ba la, khat pa in a, a lop hiat te, lop ngawl hiat te, ci te khawng hi na. Khat pa in a, tuni leitung a thupiang bang ziam? Um mama, ki-ap zo mama a sa te in a, a ki-ap zo ngawl te sia kipawlpui nuam ngawl thong hi, kikoppui nuam nawn ngawl. Hi na, Topa Jesus thu sung ah ki-ap zo semsem, Topa it semsem, Topa thu taw ni khat zawk ni khat ki nai semsem nuntakna a hi tak ciang a, eima le eima zong i kiniamkhiak zawk tu, i kipawlpui zawk ngawl te taw i kipawlpui zawk tu sia Topa Jesus i hong vaithak kammal te a hina sia sia, hong phawksak kik nuam khi tuni, i nuntakna te sung ah. Eima lawp te ma ci, pai lawp tu ha ci hi leang, sia lawp ngawl te bangbang kalsuanpui tu i ziam? I Christian thu um mi khat nuntakna, pawlpi kalsuanna. Hi na pawlpi limci tu, biakpiakna zong limci tu, nopci tu i dei le, eima tuni in a, Nipini hi, Siang Tuiphum pawlpi sung ah hong kikhawm tu tano te hi zong Topa ci sam taw, a taksa mi te ahizong, hong pai lai tu te ahizong, inn pan in a khupdin in a thu ngen ni. Nilai nitak zong, tua sia khangto ba zel, mi zong kibelap ba zel, i pawlpi kisapna zong Topa in a hong kalsuanpui zel, ci sia kimu thei be dong mot tua sia sung pan dong zen na sia hong tum ba sia tu hi. Hi na hi zen na sung pan in a kal khat suan kik, tu kum kal khat suanto kum ci bangma, upna sang hong kal khat suanto tu ni. Innkuan sung pan in a Pathian in hong sawlna sia sia, innkuan eima i nuntakna sung pan luangkhia ngiat in a, i pawlpi sung ah hong luangkhia tu ci in a, kei bang lam-en ngiat, um ngiat hi. Hi na tuni leitung ah, leitung nuntak o, hamsa na lo, haksa na lo, ci a kimau, kihui bek. Hi na leitung ah tuni, leitung ka nuntak bo, khiatna nei mama bo, ci mihing tampi tak, in ta tano te hi, kam khat te hong son bangma khat te, eima le eima zong sia Alai sai. Ka meal heak te na it bue. Ka pawlpi te zong na kin bue. Ina ka be ka phung le zong na kin bue, ka mipui te zong na hong zong heak bue ci. Eima le eima. Thaneam a i om hun zong, te sung pan na, Topa thu sung a, Topa kung pan in na tha a la kik thei te na. A limci hong suak tu to hi. A limci tha la kik te Topa kung pan na huna sia la kik thei bua hi le, biakinn zong sia khat pan na, Pathian nasepna ci khong te zong sia, biakinn pai tu mama zong hamsa mama zong kisa tha tu hi. Ina, tha la kik ngiat ina thaneam mi te, upna no mi te i hi bangma, Topa sung a, Topa awng, ka thaneamna sia, tu ciang Topa lam hong lak tan, kal hong suanpui tan, ci na i ki-ap tu zong thupi mama tu um ing. Ina. Khatvei sia Topa, Hebru alian 11, ano 1 na sung bang zong sia khat pan na, te sia sung a ka son nop thu khat upna. Khatvei nuntak sung a ka son zong sia upna ma hi. Lam-etna, upna, ki-itna. Hi na i Christian nuntakna Topa Jesus nungzui i sua taciang na, khatvei Marku alian 11 ano 23 na sung khong zong et taciang na. Timothy pe dong ma Topa Jesus thina hong tho kik zawk taciang na, a nungzui Thomas, kum 3 sung bang siset a kitholpui napi na, ama khut, ama peang, ama awm ka tham phot bale ka um batu, ci Thomas i nuntakna te i et kik taciang in na, Thomas tung a Topa Jesus i a kammal dak sia hoi ka sa ki hi. Ina Marku alian 11 ano le thum na sia maw. Hi bua hi, Marku. Johan alian 20 ano 29 na maw. Jesus in, nong mu hu in hong um ni ziam, hong mu ngawl napi a hong um te bangza in thupha nga tu ziam, ci hi, ci na. Zia kammal sia sia ngaisun, ngaisun, ngaisun le ka ngaisun na. Topa Jesus na, Thomas muan tak, a muanlana, a uplana sia sia, a up theina tu a ngealsak, lampi khat ngealsak ve thong ngal. Hi na tuni, i pawlpi, i mipui te hizong. Tuni na, Topa piansak sa, Topa i nei sa, minam tatuam te hizong. Tuni et kik taciang, i kim le i pam te tung a le tu nisim na i zak thei thu sia sia. I zak thu zong hi ngei ta ci hong phawksak kik kammal khat hi. Hi na taza si hin ngawl, si hin vet ngawl a, a tel theina tu a Thomas kung a. Topa Jesus na a son kik kammal sia thupi ka sa ki hi. Hi na kei zong hi tuni no pi pa sia pau, lampai ci ta a kam tam pol hi na. Tu bang a i pau i ngam taciang tu zong na Topa na hong hil hi ta, ci sia hong phawksak kik hi, ci sia sia, hi kammal tungtawn in na hong hawm kik nuam hi, hi na, tuni adade na, i son nop thu sia sia bang ziam, ci taciang na. Topa Jesus i Mahase khai ja ha, ba lai tu a hong sawl a lian bel thu sia sia, eima nuntakna sung a ama i nei zawk taciang ina, eima kung pan kipan khia ina, tuni na, pawlpi sung a hizong, i kim le i pam hizong, i kizoppui hi te taw hizong, i sep i vawtna a, a limci a i sua thei zo tu pa te hi pe do mon na, tuni na, ei i sep thei sia sia ci ciang na, tu kum ning kum 2013 sung bang sia, i pawlpi na bang kiseam a. Thaneam mama i kisak hang ina, SRBA mission na tu bang ting 50 bang kipia zo. Hi na mission nasepna tu tatuam te pawlpi sung a, a no bel pa kipan a lian bel dong a, i sep thei thu pan ina, i innkuan pan i pan ina, i pawlpi sung a i sep theina, i vawt theina te taw, Pathian ngam le lei, Topa Jesus a nungzui te tung a a son khiat kammal bang ngai ina, leimong khat pan leimong khat dong a na lungdamna thu na tangko vun, ci. Ei ku tai na i pai thei ngawl hang ina, thungetna taw ahizong, tu zawk ciang na piakkhiatna taw ahizong. Hi na i ngam le i lei, Kawlngam a ahizong, hi America leitang a ahizong. Mun tatuam ngam tatuam te a, Topa na seam khawm tu na tuni na, adidia ina hi thu hong phawksak nuam ing in, i son khial, i lui khial le Topa na, Jesus min ma taw ina nong maisak tu le i kalsuan tu mailam, i kalsuan tu hun te sung sung a Topa na lawp tak ina, ama na i sep khop thei tu sia, tuni na tha hong pia nuam ing, ci sia sia, tuni i za taw ina, kihanthotna hizong, kikup khopna hizong, a nei hi tong, Topa na thupha hong pia tahen.